व विषयवस्तु जुल का। आः थन, आः झीसं छु सीकेमाः धकाः धाःसा थ्व करुणामयया बाखं का। करुणामयया बाखं उखुन्हु छकः जिं छु ल्यू धकाः धाःसा थ्व देवमनुष्या धकाः धयागु पति झी तुतलय् वइबलय् तुतया नां छु धकाः धायेबलय् छु धाःसा तुतया नां आः थ्व आर्यावलोकितेश्वराय भट्टारकस्य धकाः च्वय् तयातःगु दु का ला। आः व धाःसां नं छु धकाः धाःसा थुके च्वय् वइगु पति छु लय् धाःसा देवमनुष्या धाःबलय् उकेया तुतया नां हे देवमनुष्या का। अथे नं तुं बुद्ध बुद्ध सुगत मुनि नं व तुतया नां हे बुद्ध बुद्ध का। थ्व झीत अःपुकेत दय्कातःगु का। अले तुतमपि सुरसंघैः वइगु जुयाः व तुतया नां हे तुतमपि का। तर उकेया पति छु ला, मेगु धाल ला, झीसं काचाक्क पकडे याये थाकु जुयाः व हे नां तयातःगु जुयाः, थुके नं देवमनुष्या धकाः धइगु व हे नां तयातःगु जुयाः, थ्वया नां हे देवमनुष्या जुल। आः उखुन्हु जिं झी खँ ल्हानाबलय् छु जुल धकाः धाःसा, करुणामय थौं रथय् तल, गुम्ह करुणामय खः, व नेपालय् बिज्याकेत धकाः धइगु थन नेपाल मण्डलय् बिज्याकेत थन वा मवयाच्वंबलय् थन चाहिँ नि छु धकाः धाःसा जाकि मदयाच्वंबलय् मनूत सापय् हाहाकार जुल, 12 दँ तक वा मवल। अले थुकेया कारण छु धाःसा करुणामय थन बिमज्याःगु जुल। व धइगु छु धाःसा बिमज्याःबलय् गोरखनाथं थन च्वंपिं नवनागतय्त थःगु आसन दय्काः ध्यान याःगु धकाः धइगु खँ वइ नि, व ला स्यू हला। व जूगुलिं यानाः थन नवनागपिन्त आसन यानाः गोरखनाथ धकाः धइम्ह गुरु गोरखनाथ धइम्ह दु का। वया गुरु चाहिँ नि करुणामय का। अले वं छु धाल, करुणामय मवतले थन जिं ध्यान याये धकाः गु च्वनाः जिं ध्यान यात। थ्व फुक्क खँ सीकाः चाहिँ नि छु धाःसा व गोरखनाथ तब तक फ्यतुनाच्वनी, जब तक थ्व करुणामय थन वइ मखु। यदि व करुणामय थन बिज्यात धकाः धाःसा व करुणामयत भागि याः वनेत, व करुणामयत छु धकाः धाःसा शरण वनेत व दनी। दनीबलय् चाहिँ नि छु जू वनी, अले चाहिँ नि नवनाग फुक्कं छुटकारा जुइ, अले नवनागपिं फुक्कं चले जुइ धुन ला, उगु पति छु धकाः धाःसा वा वये सुरु जुइ। आः थन थाय् लाक छगू छु धाःसा ल्याय्म्हचापिन्त छगू छु जुइ, थ्व छगू खँ ला लय् थ्व। नागं नं वा वय्की ला, अथे धकाः धइगु छगू दइ का। हला, बिचय् बिचय् झीसं कना वनेमाः का। अले अथे जुल धकाः धाःसा ल्याय्म्हचापिन्सं नं, ल्याय्म्हचापिनि मनय् छु जू वनी धकाः धाःसा सापय् धौबुझी वाः का। न्हापायापिनि झी मनूतय् छु धाल ला श्रद्धा अप्वः का। हला, आःयापिं ल्याय्म्हचापिं धौबुझी वाः धइगु छु धाःसा आःयापिं भचा आखः ब्वना तये धुंकल का, देश विदेशय् चाःहिले धुंकल का, संगत यक्व दये धुंकल का। हला, अय् जुया निम्ति इमित झटक्क यानाः इमित दु नि, काचाक्क इमित पत्याः याये थाकु का। हला, पत्याः याये धुन धाये हानं क्वातुके ज्वनीपिं का इपिं। आः झीपिं ला श्रद्धा जक दुपिं का हला, इपिं अथे मखु का। उकिं छु याये धुन धाःसा नागराजपिं धाल अथवा ताहा इत्यादि धकाः धइगु पति इमिगु सापय् मत तःधंगु भूमिका दु का। व नं सीकेमाः हला। अथे धकाः धइगु छु धाःसा बाखनय् तुं स्वाकाः यंकेबलय् झीसं भचा भचा लुमनी धकाः बिचाः यानागु का। व छु धकाः धाःसा अफ्रिका धइगु देशय्, बुरापिन्सं अथवा थकालिपिन्सं भचा मथुइया, ल्याय्म्हचापिन्सं स्यूगु दु। अफ्रिका धइगु थासय् छगू छु जुल धकाः, अथे छगू थासय् का, देशय् छगू छु जुल धकाः धाःसा, सापय् मनूत ला सा सर्प वयाः, गोमन वयाः सापय् दुःख बीगु थाय् जुयाच्वन का। मनू यक्व हे स्याइगु का ला। गुलें व सित, गुलें व सित, वइत न्यात, वइत न्यात धकाः धाःबलय् सरकारं छु बिचाः यात धकाः धाःसा, आः थ्व सर्प सिर्प फुक्कसित हे मदय्का छ्वयेमाल। अले मनूत ला हला न्यावः दइ मखुत, हला, न्यावः दइ मखुत धकाः छु घोषणा यात धकाः धाःसा, सुनानं सर्प छम्ह लाये फत धकाः धाःसा, वइत झीगु भाषां धाःसा 1000 दां बीगु धकाः धाल। अले व 1000 दां कायेत मनूत ला माः जुइगु जुल, सर्प सिर्प मखु ला, ताहा तिहा आदि इत्यादि माल, बुझय् यात, धिबा काल, अले व फुक्कं स्यानाछ्वत का। अन च्वंपिनिगु ज्या थुलि तक दु ला, न्याम्ह छगू खँय् लाना हये फत ला 5000 दइगु, 10 म्ह लाये फत ला 10000 दइगु। आः मनूत ला उके ब्वाँय् वनी जुल नि हला। ब्वाँय् वंवं यक्व हे स्यात हला। अन देशय् च्वंपिं नाग तागत फुक्कं स्यात। थ्व जुयावंगु घटना थ्व, बाखं मखु थ्व। अले अथे जूबलय् छु जुल धकाः धाःसा, अन छगू अप्वः यानाः खने हे मन्त का अन। सर्प हे मन्त धाःसां जिल का, गुलिं बिस्युं वन हला। अन देशय् सर्प मन्त। सर्प मरुबलय् छु जुल लय् धकाः धाःसा मनूत लँय् न्यासि वयाः थंगः दी फटक सीगु का। हानं मेपिं अथे व लँय् वंवं सित बा, छु जुल थ्व? अब ला छगू ला बिचाः यायेमाल, सरकारं ला बिचाः यानाः वासः यायेत छु जू थ्व धाःबलय् वासः यायां, विचार यायां, अनुसन्धान यानाः फुक्क स्वस्वं स्वस्वं छु जुल लय् धकाः धाःसा, सूर्द्यःया वइगु किरण झीगु म्हय् लात धायेवं झीपिं सीगु जुयाच्वन का। अथे सीकेमाः। व सुनां काइगु धाःसा वया मनिंगु मनिंगु पति दु का वइके। सूर्द्यःया किरणय् नं मनिंगु मनिंगु पति तत्व दु। व तत्व सुनां काइगु धाःसा व ताहानं काइगु का, व सर्पं काइगु का, व नागराजं काइगु का। मभिं तत्व फुक्क वं साला, वं पचा याइ का। भिंपट्टि अले झीत लाइबलय् झीत छुं जुइ मखु का। हला? का आः थ्व फुक्कं प्रयोग जुयावल। जुयावःबलय् छु धाःसा खः बा, थथे याये मते, थ्व थुपिं ला माःपिं हे जुल खः धकाः हानं मेगु देशय् छिमिथाय् च्वंपिं सर्प जिमिथाय् छकः त्वःते हिं धकाः हानं ध्यबा फुकल का। हला? ध्यबा फुकूबलय् अन वाइया हानं नं दुबलय् मसित, आः थन थाय् छु जुल? अथवा संशय बिज्याहुँ। हला? धयागु छु धकाः धाःसा, छम्ह छम्हय्‌सिगु छगू छगू भूमिका म्हिताच्वनी धाःगु का। अथे नतुं हे थ्व झी जूसा मौसम नाप नं थ्व झीगु पट्टि विभिन्न मतलब कीट पतंग आदि इत्यादि फुक्कसिनं झीत चाहिँ नि प्रभाव परे यानातःगु दु का। हला? उकिं उइत, ततम्त, किकिं झीत मतलब छु धाःसा भिंकातःगु दु। अय्‌जुयाः छु धाःसा, थ्व खः हे मखु छकलं धाये नं मज्यू, हला? अथे नं तुं थ्व नागराजया वास अथवा चाहिँ नि छु धाःसा अनपिन्सं वा वय्‌की धकाः धयागु नं छगू अज्याःगु हे मतलब शक्ति दु, उकिं यानाः चाहिँ नि वा वय्‌की का। अज्याःगु पट्टि इमिके छगू वातावरण हे दु, ज्या नं प्रकृति हे दु का। अय्‌जुयाः चाहिँ नि छु धाःसा थन खँ कनेत्यंगु करुणामय नेपालय् हयेत नरेन्द्र देव धकाः धाइम्ह ख्वपया जुजु जुल। हला, येँम्ह बन्धुदत्त वज्राचार्य जुल। यलय् च्वंम्ह सु जुल? झी जूसा रथन चक्र भरिया ज्यापु धकाः धाइ नि। इपिं स्वम्ह वनाः कयाहल खः, उखुन्हु जिं कने धुन। अले थुपिं चाहिँ नि स्वयाः कन किना हयाः जिं उखुन्हुया पट्टि हानं दोहरे याये मखुत। इमिसं थन कयाः हये धुंकल। धुंकूबलय् फुक्क बाकं जात्रा थथे याः, थुलि थुलि जात्रा याः, थन थन याः न्यायेगु, थथे थथे याः फुक्क। अले थुइत करुणामयत छु धाःसा थथे रंग रोगन याः, थथे मतलब न्हवं याः, आदि इत्यादि फुक्क फाक्कं व्यवस्था याये धुंकाः इमिगु ज्या सिधल। आः सिधसेंलि छु याः धाःसा, आः जिगु जिन्दगी जिं गु संसारयात उद्धार जुइम्ह द्यः जिं थन थ्यये हे धुन। आः व जिगु ज्या सिधल। आः छगू ज्या छु धकाः धाःसा, गु महाराजं जितः मतलब स्याये धकाः छकः जितः मतिइ तःगु खः। हला, झी जूसा काः वंबलय् भम्बः छम्ह स्वल्ल ब्वया वयाः नं दुहां मवंबलय् ध्वाक्क छकः नकल धयागु दु नि उखुन्हु। ध्वाक्क नकूबलय् ह्वाक्क न्ह्यलं चायाः काचाक्क किसली तःबलय्, ओ, थ्व गुभालचां जिथें ज्याःम्ह जुइत ठक्कर नकल धकाः स्याये मास्ति वः धाःगु जुयाच्वन का। व चित्त तःगु गुभाजुं स्यू जुयाच्वन। अले व हे स्यू जुया निंतिं आः जिगु ज्या ला सिधल धकाः धयाः छु धकाः धाल धाःसा, आः का गुरुजु छलपोलया आः गु आनुभावं यानाः झी जूसा थ्व करुणामय नं कया धुन, फुक्कं याये धुन, छपिसं साधन यात, फुक्कं यात, हला। अय्‌जुयाः मतलब छगू बाकि दनि, आः व नं सिधय्‌काः छ्वये ला धाःगु जुयाच्वन। छु बाकि दनि धकाः धाःबलय्, आः छपिन्सं चित्तय् तःगु चाहिँ नि जितः छकः स्याये मास्ति वः धाःगु, आः जितः व हे छगू दनि, छपिसं आः स्यानाः बिज्याहुँ धाःबलय्, ओ, थारा न्हुल का। जिं छपिन्त गबलय् धयागु धकाः धाल, थथे थथे जू का। छपिसं ला जिगु मनय् च्वंगु खँ थ्यंकं थूम्ह, जिं गथे यानाः स्याये फइ? अपाय्‌धंम्ह जिमि गुरुइत, गुभाजुइत गथे यानाः स्याये? गुम्ह कि मनया खँ हे स्यूम्ह, छपिसं यानाः थ्व करुणामय हये फत धकाः धाल। आः न्ह्याक्व धाःसां नं, आः छपिसं न्ह्याक्व धाःसां नं, जि मतलब छपिनिगु चित्तय् जि जितः स्याये मास्ति वः धयाधुंकल, आः सिनावने माः छपिनिगु ल्हातं हे। अथे धायेमते कोटि बिन्ति धकाः गुगु धाल, धायेमाल धाल। आः अथे मखु का, छं तसकं जितः स्याये मं मरु खत। आः छं चाहिँ नि जिथें ज्याःम्ह छम्ह, अले दय्‌कि, म्हलु ज्यानाः दय्‌कि, छम्ह मतलब छु धाःसा, आः झी धाःसा छुं छुं छासुं, आः यान्त्यान धायेमाली का, हला। अय् दय्‌कल, उकियात चाहिँ नि व चाहिँ नि घाँय् छपु अथवा गुँसिघाँय् नं उया छ्यं छकः त्वाःल्हा, उलि ला जिया जिल नि धाःबलय् उलि ला याये का, का छपिनिगु वचन अनुसार धकाः का गुभाजु दय्‌कल का नं। हला, गुभाजु छम्ह दय्‌कल। आः उइत घाँय् नं छ्यं ठक्क याःबलय् उया थःया पट्टि उकी स्वात्त दुहां वन का व। गुभाजु अन सत्त दुहां वंबलय्, वयात चत्त चाःबलय् अन नं चत्त चाल का। हला, चत्त चालाः वं छु यात धाःसा, व जवय् च्वंगु पालि शरण वन, करुणामयया जवय् च्वंगु पालि वन का। ओहो, थपाय्‌धंम्ह गुरुइत जिं स्याये लात खनीसा, जिगु चित्त हे स्यूम्ह गुभाजुत जिं स्याये लात खनीसा, जि तसकं हे मभिंपट्टि मतिइ तया खनीसा, आः जि जक च्वनाः छु याये ले थन धकाः वं नं चाहिँ नि छला ध्यान यानाः अनं तुं हे व नं मदया वन का। अले वया स्वात्त खवय् पालि वन धकाः धयागु झी न्यनातयागु दु नि। हला, उकिं जुयाः करुणामयया पालि छकः दर्शन याये धाःबलय् बन्धुदत्त व नरेन्द्र देव, इपिं निम्हय्सिगु दर्शन याये धाःगु धकाः सीकेमाः। अय्कूना फुसक उलाके नि नि। अले जब समय सुया लासा, आः जि अपाय्पाय् रहंपिं जुजुपिं हे ला मदत लासा अले लीन जुया वन भगवान करुणामययाथाय्। जि छम्ह मदत ला भरिया जुयाच्वना, जि नं मदत ला थन च्वनाच्वने छाय् व नं ध्यान च्वन। हला, ध्यान च्वना व पुष्पालय् व च्वन। उकिं पुष्पा धयागु पति, व ज्यापुयागु प्रतीक जुल। जव तुति धकाः धयागु बन्धुदत्त गुभाजुया जुल। खव तुति धयागु नरेन्द्रदेव धइम्ह जुजुयागु जुल। हला, थ्व घटना चाहिँ नि छु धाःसा इमिसं करुणामययात थुलि इमिसं छु धाःसा भक्ति तल, थुलि इमिसं मन श्रद्धा तल कि छु धाःसा छम्हय्सिनं छपु छपु चिनावन का। करुणामययागु तुतः चिनावन। गु तुतः चाहिँ नि छपु सुत्तत्वा प्रणमाम्ये धकाः धयागु पति दत। अथे थें तुं थ्व चाहिँ नि छु गुम्ह ज्यापु खः, वयागु नां चरपतिपाद धयागु पति दु का। वं चाहिँ नि थ्व च्यूगु नां देवमनुष्या धकाः सीकेगु। उबलय् टाइमय् छम्ह ज्यापु थें ज्याःम्हय्सिनं च्वय् फु का। हला। धायेबलय् चानचुनपिं मखु धाःगु का। खला, करुणामय काः वनीम्ह चानचुन जुइ ला? ततःधंपिं हे जुल। हला। अय् जुया आः थ्व चाहिँ नि छाय् न्यंकाच्वनागु धाःसा देवमनुष्या धयागु छुकियागु ले धकाः धायेबलय् थ्व धयागु ला करुणामययागु, थ्व थ्वं चिनातःगु धकाः धयागु भचा सां झीसं सीके दत नि। हला। अय् जुया आः थन धाये ला का आः छगू खँ। थ्व छन्हु सिधइ मखु का हला। थ्व चाहिँ नि छु धाःसा अर्थ कनेबलय् विस्तारपूर्वकं कने धकाः जिं मतिइ तयाच्वना। ताकि छु धकाः धाःसा देवमनुष्या वइबलय् देवमनुष्या नं ब्वनाच्वन हला। अले चाहिँ नि छु धाःसा थुकियागु पति भाव नं थुयाच्वनीबलय् न्ह्याइपुसे वनी धकाः मतिइ तयाः आः छगू खँ झीसं, आः जिं छगू न्हूगु पति सुरु यायेत्यनागु छु धकाः धाःसा उखुन्हु उखुन्हु महिना आः थौं यायेत्यनागु छु धाःसा थ्व छत्वाः झीसं ब्वने, अले हानं उकियागु कने, अले न्वय् नं वइ, अले उकियागु भाव नं थुइ धकाः व छगू मतिइ तय् का। उकिं जुया आः झीसं दुने छत्वाः ब्वने का, अले उकियागु खँ कने का नि। आः जक च्वंनिसें का, का सुरु याना बिज्याहुँ का। ॐ नमो श्री आर्यावलोकितेश्वराय बोधिसत्त्वाय महासत्त्वाय महाकारुणिकाय नमो श्री लोकनाथाय नमो नमो। देवमनुष्यासुरनरकाणां प्रतिहतं धर्मधरारुदमरणं लोके सत्त्वमामसरणे रसे कृपालो गुरु कारुणिक। आः थ्व छत्वाः वन खला। आः मखु, थ्व छत्वाः छत्वाःयागु जक। आः चाहिँ नि छु धाःसा आः थुकियागु खँ कने का। आः थ्व छु धाःबलय् आः झी ब्वने नं घोकण्ठ ला याना, थथे धयागु नं न्यना। आः व छु धाःगु धकाः धाःसा, ॐ नमो श्री आर्यावलोकितेश्वर धाःबलय् नमो धयागु पति छलपोलयात नमस्कार धाःगु जुल। आर्यावलोकितेश्वर धकाः धाःबलय् अवलोकितेश्वर धकाः धाइम्ह दक्वसित अवलोकन धकाः धयागु स्वयेगु धाःगु का। अवलोकन यायेगु धाःबलय् स्वयेगु धाःगु। व छु स्वइम्ह धाःसा सर्वसत्त्व प्राणीपिन्त भिं स्वइम्ह, करुणा जाःम्ह धाःगु। थन छु धाःसा आर्यावलोकितेश्वर। आः गज्याःम्ह ले आर्यावलोकित, उत बोधिसत्त्वम्ह, बोधिसत्त्व धकाः धयागु बोधि चित्त दुम्ह, सकसित भिं यायेगु चित्त दुम्ह, बुद्ध जुइगु चित्त दुम्ह, महासत्त्व धकाः धयाम्ह तसकं च्वय् लाःगु पति, गुकी मध्ये छु धाःसा बोधिसत्त्वपिं मध्ये नं च्वय् लाः बिज्यानाच्वंम्ह महासत्त्व जुइ धुंकूम्ह, अले महाकारुणिक धकाः धयाम्ह तःधं हे करुणा दुम्ह, कारुणिक धकाः धयागु करुणा धाःगु का। उकिं महाकरुणा दुम्ह छलपोल खः। छलपोलया मेगु नां छु धाल धाःसा लोकया नाथ धाःगु पति, थ्व लोकया नायः खः छपिं। उकिं छलपोलयात जिगु नमस्कार धकाः न्हापांयागु श्लोकय् धाल का, नमो नमो धकाः मखु ला। अनं छु धाल, देवमनुष्यासुरनतचरणम् धकाः धयादी। आः थन धाल का। व धइगु छु धाःसा देव धकाः धइम्ह द्यः का। व ला स्यू खला। द्यः, द्यः, आः थुके तल्ला भजु। वइ, वइ, सत्य। माल के सला का। दक्ष सोला न। आः देव धइम्ह द्यः जुल, अले छु धाःसा मनुष्य धकाः धाःबलय् झीसं मनुष्या, देव, मनुष्या धाल दे। हला? मनुष्य धइपिं मनू धाःगु का। अले व ष्या धाःबलय् अन दुने छु वल धाःबलय् सुरनतचरणं धाःगु चाहिँ नि छु धाःसा असुर धाःगु का, ओके। सुर धइपिं द्यः का। असुर धइपिं, छि जूसा दैत्यत, छि जूसा द्यः व दैत्य न्ह्याबलें ल्वाइने। थ्व धाःगु का। सुर धइपिं द्यः, असुर धइपिं दैत्य धाःबलय् द्यः, मनू व असुरत दैत्यतय्सं नत धकाः दिया क्वछुना, नतमस्तक धा। सुरनतचरणं धाःबलय् वसपोलयु चरणय्, वसपोलयु तुतिपालि, चरण धइगु तुतिपालि। सुयु तुतिपालि? करुणामययु तुतिपालि। वं छु यानाच्वन? वन्दना यानाच्वन, भागि यानाच्वन धाःगु। सुरनतचरणं, जिं छलपोलयु तुति भागि यानाच्वना हं। सुनां धाःगु? चरपति पाद धाःम्ह थुगु तुतः च्वयातःम्हस्यां। थ्व द्यः, मनुष्य, असुरतय्सं नं छलपोलत मतलब छु ला तुति क्वछुना वन्दना यानाच्वन, जिं नं वन्दना यानाच्वना धइथें तुं। प्रतिहतजन्मजरारुजमरण धाःगु छु धाःगु धाःसा, करुणानिधानी, ए करुणामय, ए लोकेश्वर, थ्व मनुष्य धकाः धाःसा न्ह्याबलें नं प्रतिहत धकाः धाः, न्ह्याबलें नं मनुष्य जि जन्म जुल, हला, अनं बुरा जुल, अनं ल्वय् जुल, अनं सिनावन। थ्व जक हे जुयाच्वन, प्रतिहत घ्वात्तु घ्वानाच्वन थुके जक हे। मनूत हानं जन्म जुल, हानं मतलब छु ला धाःसा बुरा जुल, जन्म जुल, हानं बुरा जुइ। बुरा जुल ला छु जुल? रोगं कइ। सुयां नं मतलब छु ला रोग नं मयः, बुरा नं मयः, हला। न्ह्याबलें ल्याय्म्ह जुयाच्वंसा ज्यू, बल्लाना च्वंसा ज्यू, बांलाना च्वंसा ज्यू, तर अथे ला मजू, हला। थ्व मनूत जन्म जुइ, अथवा फुक्क फाक्कं गुलि नं जीव जन्तुत दु खः, इपिं फुक्कं जन्म जुइ, छन्हु बुरा जुइ, छन्हु हानं मला इमित बिरामी जुइ, अले छन्हु सिनावनी। थुकिं घ्वानाच्वन, हे लोकेश्वर, छलपोलं जितः शरण कयाबिज्याहुँ धाःगु दु। प्रतिहतजन्मजरारुजमरण धकाः। अले छु धाःगु धकाः धाल धाःसा, लोकेश त्वं मामशरण्यं, हे लोकेश्वर, छलपोलं जितः मतलब छु ला धकाः धाःसा, शरणं, शरण कयाबिज्याहुँ, हला। रक्ष कृपालो, रक्षित तयाबिज्याहुँ, कृपा तयाबिज्याहुँ। कुरु कारुण्य धकाः धाः, करुणा तयाबिज्याहुँ छलपोलं, सुदृष्टिं स्वयाबिज्याहुँ। जिं मतलब छु ला छलपोलत वन्दना यानाच्वना धाःगु पति छगू श्लोक का। थुगु ला, थ्व धयागु छु धकाः धाःसा, मनूतय्सं नं, द्यःतय्सं नं, यक्ष, अथवा दैत्यतय्सं, असुरतय्सं नं छलपोलत, छलपोलयु चरणय् क्वछुनाः वन्दना यानाच्वना। झीपिं ला छु धकाः धाल धाःसा जन्म हे जुल, हानं बुरा जुल, हानं रोग जुल, हानं सिना जुल, हानं मेथाय् जन्म जुल, हानं बुरा जुल, हानं रोग जुल, हानं सिनावन, हानं मेगु जन्म जुल। थुकिं जक हे घ्वात्तु घ्वानाः न्ह्याबलें नं थुकिं जक हे चले जुयाच्वना। चाःहिकातल बा जिमित, हे लोकेश्वर, छलपोलं जितः शरण कयाबिज्याहुँ, जितः कृपा तयाबिज्याहुँ। छपिसं करुणा तल धाःसा जक हे जि मतलब छु ला धाःसा थथे जुइ माली मखु, सी माली मखु, बुरा जुइ माली मखु, जन्म काये माली मखु धयागु भाव यानाः वं चाहिँ नि नमस्कार याःगु। आः चाहिँ नि आः क्वय् ब्वने का नि। थथे यानाः वनेबलय् न्ह्यइपुसे नि का। हला? आः क्वय् ब्वने का। संसारोदधिमध्यनिमग्नं क्लेशमहोर्निशमाहितभग्नाः मामवधीरयेमाविरुवन्ताः। त्राहि महाकृप नौमि भवन्तम्। हला? आः थथे हला कि छु धाःसा, थ्व झीपिं च्वनाच्वनागु संसारयात संसार धाइगु का। जस्तै कि संसार धकाः धाइगु, आः मनू, प्राणी अथवा जंगम धकाः धाइगु पति दु, अथवा चाहिँ छु ला चल अचल धकाः धाइगु गुलि पहाड दु, सिमा दु, यावत फुक्क दु, थ्व फुक्कं संसार हे, मखु ला? व संसारय् छु धाःसा, संसारोदधिमध्यनिमग्नं धाःपति थन छु धाः धाःसा, भगवान लोकेश्वर, ए करुणामय, थ्व जि मतलब छु धाःसा संसारोदधि धकाः धयो, उदधि धाःगु का, संसारय् उदधि धकाः धाःगु, संसार रूपी समुद्रय्, मखु ला, गन दुनाच्वन धाःसा, मध्यनिमग्नं धकाः धाःपति, व संसार रूपी व समुद्रय् जि दथुइ लाक्क दुनाच्वन। हला? अले छु जुल? क्लेशमहोर्मिसमाहितभग्नं। क्लेश धकाः धयो, जिके गु क्लेश दया, झीके क्लेश दया तिनि, नाना प्रकारयु क्लेश दया तिनि धयोपति खिति दयाच्वनीगु का। मनय् चित्तय् खिति दयाच्वनी। कतःपिनि मतलब ज्यू स्वये मफया खिति दयाच्वनी। हला? न्ह्याबलें मतलब छु ला, जि जक भिंके धकाः धयो म्वाःसां म्वाःसां खिति दयाच्वनीगु का। कतःपिं खिति धुंकाः थौं जि जक जीमा। हला? मेपिनि यःसा नये, नयेमा, मयःसा नये मदयेमा, जि जक नये दयेमा, जि जक यक्व दयेमा, जि जक सयेमा। धयो कतःपिन्त दया मतसे, अथवा धायेके मतलब छु ला, पशुपंक्षीपिन्त स्यायेगु, पशुपिन्त दया मतयेगु, छुं छवाः निवाः, नये मखंपिन्त छवाः निवाः हे मबियु। हला? मासे सिना वंसा धकाः अय् मतिते, थ्व फुक्कं क्लेश धाःगु का थ्व। झीगु मनयो क्लेश का थ्व। थथे क्लेश दतले झीपिं मतलब छु धाःसा, बांलाक बुद्ध धर्मय् झीत दुथ्यंक द्वांवंक थुइ मफु जुयाच्वन का। उकिं जुया मुख्य बुद्ध धर्म धयो छु, थ्व क्लेशं तंका छ्वयो। उकिं जुया वं छु धाल धाःसा, थ्व संसार धयो दुःखयो सागर खः धकाः स्यूगु का थ्व च्वःम्हय्सिनं। थ्व संसार रूपी समुद्रया दथुइ लाक जि दुनाच्वन धाःगु छु धकाः धाःसा, जि थ्व भयानक व संसारयो दुःखय् जि दथुइ लानाच्वन धाः, तसकं हे मतलब छु धाःसा थन वाथा वाथा कनाच्वन, थ्व ला थन संसारया दुःखै दुःखै सागर खः बा धकाः जिं सिल। उकिं जि लानाच्वन। जिं मतलब क्लेश यानाच्वनागु तःधंपति लहर धाःगु का थ्व। क्लेशमहोर्मिसमाहितभग्नं धकाः धाःगु छु ला, क्लेशय् तःधं हे लहर धायेबलय् लः बला बला गुगु समुद्रय् दाया वयाच्वनी नि, हला? क्लेशयो बला बला लानाः व चाहिँ नि छु धाःसा जिगु जहाजय् दुनाच्वन हं। थ्व दु नि, जि क्लेश यक्व दुगुलिं यानाः, व क्लेश अप्वः दुगु यानाः, व क्लेश रूपी लहर धकाः धयो, जिगु मनय् लहर यक्व वयाच्वन, गथे मतलब समुद्रय् बगल बुल दाया वयाच्वनीगुलिं, आ, थथे वा फय् वल धाल धाःसा, उयो नांचा धकाः धयोपति समुद्र व धयो छु धाःसा, नौमि भवन्तं धाः, नौमि धकाः धाःपति थन चले जहाज नं जू वः का ला, व नौमि धकाः धयोपति व जिगु जहाजय् दुनाच्वन बा, तज्यानाच्वन, अथवा जि च्वनावयोपति द्वंगाय् तज्यानाच्वन। अले छु धाल? मामवधीरय मा विरुवन्तं धकाः धाःबलय् थ्व नांचा तज्याना अथवा जहाज तज्याना जिल मतलब समुद्रय् याकःचा लानाच्वन बा। हला? धाःबलय् छु ला, मामवधीरय, जिं धीर याये मफुत। अले जिं छु याना ले, जि याकःचा लानाच्वना, सुनां वा जितः सहारा या दु मखय् धुंकल। जिल जहाज स्यनाः दथुइ मतलब समुद्रय् कुतुं वनाः वाथा वाथा कनाच्वन। आ, जितः ला मतलब छु ला, छु याये, छु याये याकःचा जुल। आ, छु याये, छु याये जुयाः जिल याकःचा ख्वयाच्वन बा, जि ख्वयाच्वन धाः, मा विरुवन्तं, जि ख्वयाच्वना। त्राहि महाकृप नौमि भवन्तं ह। जि तसकं ग्यात, हे महाकृपालु, जि तसकं ग्यात। छाय् धकाः धाःसा, जि थन दुना दुनिन धाःगु का। हला, समुद्रय् दुनाः सीन धाःगु का। अय् जुयाः तसकं ग्यात बा, हे महाकृपालु, जितः रक्षा यानाबिज्याहुँ धकाः महाकृप धाः, महाकृप रक्षा यानाबिज्याहुँ, जितः थन तसकं आपत जुयाच्वन, जि ख्वयाच्वना धकाः करुणामय लुमंकाः व च्वःम्हय्सिनं थुक भाव च्वःगु का, तुतः च्वःगु का। हला, झीसं नं वया धाःगु धकाः लुमंकेमाः। जि धयोपति छु धाःसा, वं जि धाःसा झीपिं हे धाःगु का। झीपिं नं थ्व समुद्रय् लानाः, दथुइ लाक लानाः, दुनाः, झीपिं मतलब छु धाःसा जहाजय् तछ्यानाच्वनापिं का। उकिं जुयाः बारम्बार हानं जन्म जू वयेमाः, बारम्बार दुःख जुइमाः, बारम्बार बुरा जुइमाः। थ्व फुक्क कारण छु धाःसा झी थ्व संसारय् च्वनाच्वनागुलिं। उकिं जिगु जहाजय् स्यन, जि याकःचा लानाच्वन, जितः मतलब रक्षा यानाबिज्याहुँ, कृपा तयाबिज्याहुँ। त्राहि महाकृप, जिल तसकं ग्यात, जितः मतलब छलपोलं रक्षा यानाबिज्याहुँ, जिं छलपोलयात बिन्ति यानाच्वना धकाः धयोपति भाव थ्व का। उकिं धयो छु धकाः धाःसा, थुगु जहाजं जि थकयाबिज्याहुँ धाःगु जुल दि। जहाज तज्यात, जि लखय् लात, आः थ्व मतलब छु ला, समुद्रं थकयाबिज्याहुँ बा, जितः थन दुनेगु दुनावनेगुलिं मतलब थकयाबिज्याहुँ, छलपोलयात जिं बारम्बार ख्वया हला धयाच्वना धयो, थ्व भाव 2 नम्बरयोपति जुल का। आः थ्व नं झीसं थुल का हला। आः मेगु आः 3 नम्बरयो छकः हानं छकः झीसं अथे याये ब्वने का हला। का, अच्छा, सुरु यानाबिज्याहुँ का। तृष्णा ला तृष्णा धयो आः छौ थुइके माल का। तृष्णा धकाः धयो न्हाचः धया थें नं तुं जि, व जितः जक काये, उइत बी मफु, हुँ बांलाः जितः यः, वं काः वइ, हँ? उइत मखंक जिं काये माल, हँ? साः साः भिं भिं जिं नये, मसाः मसाः उइत नके, थयौ झीके दुने। यौ कायौ मयौ वांछ्वये तृष्णा धाःगु। हला, तृष्णा सापय् वःतिनि तृष्णा ज्या लालच जुइगु, लोभ जुइगु। हला, अथे नं तुं छु धाःसा उके नं तुं इच्छा बराबर जुयाच्वनीगु का। जस्तै कि धइनि, जस्तै छु धाःसा छुं बांलाः छौ सामान दत धकाः धाःसा उइत जितः इच्छा याइनि। व धयो तृष्णा याः, जितः दयेमा, जिं काये, मेपिन्त मदयेमा धकाः धइनि। ओहो, जिं छकः बांलाक ब्वांय् वना काः वनेमाल, जितः मदयाच्वनी धकाः ब्वांय् ब्वांय् वना काः वनी खः ला। धयो मतलब जितः जक दयेमा, मेपिन्त मदयेमा। हला, जिं जक नये, जिं जक त्वने, जिं जक याये तृष्णा वये यः। अय् वया छु धाःसा थ्व जिं मतलब थ्व तृष्णा याना, जिं थ्व मतलब छु ला लालच याना, धयो तृष्णा याना तिमिरो धकाः धाःपति अन्धकार धाःगु का। हला, अन्धकार धायेत तिमिरो धकाः धाइपति, पद्रुतनेत्रं धकाः धयो जिं मिखां मखन, अन्धापन जुल। धयो छु धाःसा थःयौया तृष्णाया जालय् लानाः, थःयौया मतलब माउली जक जिं चित्त तयौ जुया निम्तिं जिं थ्व मतलब छु ला तृष्णाया कारण खिउँसे च्वन धाःपति जिगु मतलब हानं हानं जन्म जुइपति ला दहे दंका च्वन, दया च्वन, जिं निबा जिं उइत वांछ्वये मफया च्वन धाइ मतलब थ्व तृष्णा याना, थ्व जिगु मतलब छु ला कतःपिन्त जक भिं याये मखु कि, जि जक भिं जुइ माः धकाः धयो आसक्ति भावं याना, तृष्णा भावं याना, थन खिउँसे च्वंगुलिं जिं मिखां छुं नं मखन। पद्रुतनेत्रं, जिं मिखां छुं हे मखन। उकिं मरण महाभय विह्वल गात्रं धाःगु छु धकाः धाःसा मरण धकाः धयो ला सकस्यां स्यू, सीन हं। दक्वय् मध्ये मनूत धयोपिं जुल, प्राणीपिं जुल, दक्वं चाहिँ नि सी खना ग्याः। यक्व हे बलवान जुइमा, हला, तागत दुम्ह यक्व हे वीरम्ह हे जुइमा, न्ह्याम्ह हे जूसां नं सी खना ग्याः, हला। अय् जुया निम्तिं छु धाःसा इमू छम्हय्‌सित झीसं तक्क थिल बिस्युं वनीगु, छाय् धाःसा सी धकाः ग्याः का। हला। चल छम्हय्‌सित अक्क थीबलय् व बिस्युं वनी। कुसि छम्हय्‌सित थिल तिंगाक न्हुइ। व मग्याःसा ला ल्वाः वइ नि व, ल्वाः मवः नि। व धयो छु ला दक्वं हे सी खना ग्याः। अय् जुया निम्तिं छु धाःसा मरण महाभय विह्वल गात्रं धकाः धाःपति जि तसकं हे सीन धकाः तसकं हे ग्यात प्रभु करुणामय। हला। छु जुल? विह्वल गात्रं, म्ह थुरुर खात हं। जि सीन धकाः म्ह थुरुर खात धकाः वं करुणामयत लुमंका खँ कनाच्वं धकाः लुमंका बिज्याहुँ। हला, जि तसकं हे मतलब म्ह, तसकं ग्यात म्ह थन, ग्यात ला हला म्ह खाइ। हला, धाःबलय् पालय भगवन् नवलोकयेमा, हे भगवान जितः रक्षा याना बिज्याहुँ, भगवान धइम्ह करुणामय का। हे भगवान जितः रक्षा याना बिज्याहुँ, पालय याना बिज्याहुँ। अले यावत् नरकं, यावत् विञ्चि यास्मिन विषमा धकाः धाःपति छु धकाः धाःसा जितः तसकं हे कष्टदायक जुयाच्वनीपति, तसकं नरक धयो दु का। व धया छु धाःसा यावत् अविञ्चि नरक धाःगु का। अविञ्चि नरक धकाः धयो, क्वाउ च्यागू नरक, ख्वांगू च्याउ नरक दु का, नरक धकाः धयो। हला? झी जूसा छु धाःसा, लं लिं छप्ति हे मतसे, ह्युंलय् तयाः जक तयूपति का। आ गुलि जक उया सास्ती जुल जुइ। ह्युंलय् तयाः नं ह्युलं केगाच्वनी वं। आ झीयो, आ व नरकयो खँ ल्हायेबलय् ततसकं ग्यानापु ग्यानापु दु का। हला? थथे बर्फय् थुना तयू, हला? भचाक्क थाहां वयू, हानं कुतुं वनी, अय् नं छगू नरक दु, क्वाउ, ख्वांगू। हानं क्वाउ धयू गय् वलय् धकाः धाःसा आ झीयो हिसाब यायेबलय् ह्याउँसे च्वंक पाता छुया तइ हं। हला? अले अय्‌पिं हे ग्यानापु ग्यानापु च्वंपिं यमराजत वइ हं। अले व गुम्ह मतलब मखु वइना वयाच्वंम्ह खः, उइत व दथुइ पाताय् तइ हं। व भ्वाँय् भ्वाँय् ख्वयाच्वनी, अले व पुलिं सी हे धुंकी, व पाता तुला यंकी हं। हानं फ्यनी हं, हानं म्वाना वइ हं। अले हानं क्वकु ज्वनाः उकेन्‍तुं तइ हं, हानं सी हं। थ्व अविञ्चि नरक का। हला? कन्हय् पलाः छीगु धकाः धइगु। व धइगु छु धाःसा, झीगुपति नरक धकाः धइगुपति झीसं याना दुगु का, सुनानं याना दुगु मखु का। मेपिन्सं छ नरकय् हुँ धकाः धयां छिपिं नरकय् वनी मखु, स्वर्गय् हुँ धयां स्वर्गय् वनी मखु। झीसं भिं यात धकाः धाःसा भिं जुइ, मभिं याःसा मभिं जुइ। धाःबलय् थन थाय् अविञ्चि नरक तसकं हे कष्टदायकगु थाय् धाःगु का। अन नरक बासिपिं नं मनूत दु धकाः सीकेमाः, आ व क्वय् वइ का। व धइगु छु धाःसा अविञ्चि नरकय् लाइ धकाः साप हे ग्याइगु का, सकलें ग्याइ का। तर छु धाःसा मचाय्क मचाय्क वं पाप याये धुंकी, मचाय्क मचाय्क द्वंकी धुंकी, अले अजिपिं नरकय् वनेमाल। हला, अथे जुयाः हे झीसं थ्व पाठ याये माः, अथे जुयाः हे तुतः ब्वने माः, अथे जुयाः हे भिंगु खँ न्यने माः। छाय्? सी तयेका। यदि मने झीपिं फुक्क मध्यलय् नं देव मनुष्य सुर नत चरण प्रतिहत जन्म जरा रुज मरणम् लोकेश्वर का, थ्व एकदम मेथाय् चित्त चात्त मछ्वसे थ्व छपु जक ब्वना सित धाःसां धात्थें थासय् लाइ का। अटाः व धयो छु धाःसा चित्त मेथाय् मवन। आ झीगु चित्त गन वन ले धकाः धाःसा सीबलय् उलिमछि धन दनि, थ्व मस्तय्सं छु याइगु खः धकाः तल कट्ट सित धल्लासा कान्तां कान्तां याः वइ सेपय्। हला? मवइ ला? उ चित्त ला अन दनि वय्का। सी वल धाः, येँ तें धाः वय्का। चित्त चाहिँ नि छु धाःसा वं अन त्वःतल। हला? नत्रसा मत छु धाःसा चित्त भिं जूसा ला वइ मखु। उ फुक्क वयाच्वं धयो छु धाःसा उइके दुने भाव दनि का, आसक्ति भाव दनि का। दु जि उलिमछि स्यंकल जुइ ला, जिगु उलिमछि गुबलय् स्यंकी, थुमिसं स्यंकल जुइ, जिं व हे मगानि, जि मोज हे मगानि धकाः सित ला मजिल। वल का। उकिं मदय्केत थ्व मदय्क चित्तयात भिंकेत छु याये माल ले धकाः धाःसा थ्व भाव ब्वने माल। उकिं जुयाः छु धाइ? सीत्येका, ए, मेमेगु हालाच्वने मते धयाः, नामसंगीति नां का, करुणामय नां का, बुद्ध नां का, अवश्य पिनिगु ध्यान या, फसा धारणी ब्वँ धकाः झी बिरामीतय्त बार बार कनीनि, घिरि घिरि च्वनाच्वने धुंकी, मखु ला? अले वं चाहिँ नि छु धाःसा, "ओं नमो बुद्धाय, ओं नमो धर्माय, ओं नमो संघाय" उलि जक धयाः नं, उलि जक मतिइ बुद्धयात चित्त तल, धर्मयात चित्त तल, संघयात सी फत धाःसां भिंगु थासय् जन्म जुइगु का। अय् धयागु पति झीगु धर्मय् दु का। धायेबलय् छु ला, चित्त शान्त या धाःगु का, चित्त शुद्ध यायेमाः धाःगु का। आः, झीपिं छु धाःसां सीकाः तकं छन्त दुःख ब्यू वये धाइपिं नं दनि का। हला, झीगु समाजय् जि सीसां छन्त मतलब सीकू याःसां छन्त दुःख ब्यू वये धकाः मतिइ तयाः सी, अले घान्तां घुन्डुं वइगु का। बदमास त जुयाः वइगु का। अले इपिं चाहिँ छु धाःसां हठपतिं इपिं मतलब छु धाःसां काचाक्क थासय् काः वने फइ मखु का। झी जूसा जन्म काः वने फइ मखु। अले ताकाल तक दुःख सियाच्वनी त। उकिं आः थन अवीचि नरक धकाः धयागु, जि तसकं हे कष्टदायकगु, मखु ला, तसकं हे मतलब भयानकगु धाःगु अवीचि नरक। व अवीचि नरकय् मथ्यंनिबलय् हे जितः स्वयाबिज्याहुँ करुणामय, जिं मतलब छु धकाः धाःसां जिं यानातःगु ला पाप यक्व दइ, हला? अय्सां मतलब छु धकाः धाःसां जि सी खनाः साप हे ग्यात। छाय् धकाः धाःसां जिं तृष्णा अप्वः दु, जिके मतलब छु ला छेन छेन हे मतलब इच्छा अप्वः दु, लोभ अप्वः दु। जिगु मन हे मतलब छु ला धाःसां लोभं ग्रस्त जुयाच्वंबलय् खिउँसे अन्धकार जुइकाच्वनाम्ह खः जि। आः व अन्धकार जूबलय् चाहिँ छु जुल धकाः धाःसा जितः भय वल। हला, जि भय वःबलय् छु भय वल धाःसा आः सी धकाः ग्यात, जिं पाप पाप जक यात बा, जिं धर्म मयानानि, उकिं जि सी धकाः ग्यानाः तुतित हे खात, जि म्हछम्हं खात बा, जितः हे भगवान करुणामय जितः रक्षा यानाबिज्याहुँ। जि तसकं हे मतलब छु ला धाःसां भयंकरगु पति, तसकं ग्यानागु पति, अवीचि नां जुयाच्वंगु नरकय् मलाःनिबलय् छःपिन्सं जितः स्वयाबिज्याहुँ धकाः वं मतलब ख्वया ख्वया धाल हं। थ्व धाःगु पति 3 नम्बरयागु का। थौं 4 नम्बर तक जक वनी का। अले चाहिँ नि, अले लिपतय् बिस्तारं वनी। छाय् धाःसा थौं अप्वः मनू नं मरु, इमि नं न्यने मास्ति वइ हला। अले सौ नं जुल। आः छपु जक धाये का। हानं छकः थथे अले ब्वने, अले हानं थुकिया छु भाषा कने का। कृतमन्ये श्रीग्रहणमजस्रं हतमग्गेन प्राणिसहस्रं नाथ मया कृतपापमशेषं नाशय सम्प्रति कायिकदुःखम्। आः थौं छु धाः, आः थौं धाःसा गयो, गुबास, वं नकतिनि धाल, जि मतलब छु धाःसा लोभ यक्व दु, जिके तृष्णा यक्व दु, जिं धाःसा धर्म याये मफु। आः चाहिँ नि छु धर्म याये मफय्क हे जि बुरा जुल, बुरा जुल, रोग जुल, जि सीन, उकिं जि सी खनाः ग्यात, म्ह थुरथुर खात। आः जि अवीचि नरकय् वनी ला पक्का हे जुल। अन मवंनिबलय् छपिसं रक्षा यानाबिज्याहुँ छाय् धाःसा छपिं करुणामय खः, छपिं करुणा दृष्टिं स्वइम्ह खः धाःगु छाय् ले धाःसा कृतमन्यस्त्रीग्रहणमजस्रं धाःगु छु धकाः धाःसा, जिं मतलब छु धकाः धाःसा सिहे मस्यू, जिं म्हिगः मस्यू, थुलि तक जुइ धकाः जिं मस्यू, छलपोल करुणामयनं दर्शन बिसेंनिसें भचा सिल, छु सिल धकाः धाल धाःसा, जिं कर्पिनि मतलब छु धाःसा मिस्त अथवा कर्पिनि भाःत दये धुंकूम्ह मिस्तय् जुइमा न्ह्याम्ह हे मिस्त यक्व हे ब्वय्काः नं धाःगु थन। हला, कृतमन्यस्त्री, अन्यस्त्री धा मेपिनि कलाःपिन्त जिं साप हे मतलब न्ह्याबलें मतलब ब्वय्काः यंकाच्वना हं जिं। अब वं ला मतलब पाप याःगु मखु ला? वं थुइकल का। कतःपिनि मतलब छु ला मिस्त जक जिं ग्रहण यानाच्वना। कृत अन्यस्त्रीग्रहणमजस्रं धाःबलय् व फुक्कसित जिं मतलब छु धाःसा ब्वय्काः हयाच्वना। हतमंगेन प्राणिसहस्रं धाःबलय् हत धयागु स्याःगु धाःगु का। अज्ञान, जिं मतलब ज्ञान हे मरु, जिं गुलि जक प्राणीपिं स्यात हला, स्यानाः पाप जुइ धकाः जक हे मस्यू जिं, व अज्ञान जुल धा, ज्ञान मरु जिके। उकिं जुयाः छु याना? प्राणिसहस्रं, यक्व हे द्वलंद्वः प्राणीपिन्त स्याना हं। द्वलंद्वः प्राणी धकाः धयागु झीसं नं स्यात का। हानं वं जक स्याःगु मखु, छाय् ले धकाः धयां छपिन्सं। छपिन्सं मतलब छु ला, चाय्कं मचाय्कं झी थन खँ कनाच्वने न्ह्यः अथवा थ्व बुद्ध धर्मया खँ न्यने न्ह्यः छपिन्सं च्वला गुलि स्यात गुलि स्यात का छपिनि। न्हापा मतलब जिं सीक हे थन छेँक्वय् छेँक्वय् सि स्यानाच्वंपिं यक्व हे दु का। खः कि मखु? कुसि छम्ह खना, गिरिगिरि यानाः टकटक स्यानाच्वंगु खना का। झीसं मस्याः ला? स्याः का ला? व धाःगु हे झीत धाःगु धकाः सीका तये माल का। प्राणीपिं द्वलंद्वः स्याये धुन, जिं सिये मस्यू, थ्व स्यात ला पाप दइ धकाः सिये मस्यू। छाय् धाःसा पाप ला धकाः मस्यूम्ह जुयाच्वन का व। जिं अज्ञानं जिं यक्व हे प्राणीपिं स्याना। अथवा कतःपिनि मिसापिन्त ब्वय्का हयाः वइ भाःतपिं अथवा इपिं फुक्कसित ख्वय्काः नं वया। हला, हुलहाल नं याना वया, थ्व पाप जिं तसकं याना वयागु दु। उकिं जुयाः छु धकाः धाल धाःसा, नाथ मया कृत पापम् अशेषम् हं। व धा, हे भगवान, हानं छकः धाल का, जिं मतलब छु ला थुलि प्राणी जक स्यानागु मखु कि, ल्याःखाये हे मफय्क पाप याना वयागु दु हं। झीपिं आः थ्व धयागु छु धाःसा, थ्व जन्मय् ला झीसं नकतिनि धयाथें तुं चला स्याना, कुसि स्याना, धँय् स्याना आदि इत्यादि छु स्याना, छु स्याना, छु स्याना का। थ्व झीगु जन्म ला आः जक ला मखु, अनन्त कालंनिसें वयाच्वंगु। अनादिमति संसारे जन्मन्यत्रैव वा पुनः यत् मया पापं कृतं कारितमेव वा धकाः धाःगु दु का। व धयागु छु ला, थ्व आदि अन्त मरु संसारय् जि गुलि जन्म काल, जि मतलब छु ला छु छु याना वल, पशु थें छु छु जक याना वल जिं मस्यू। धाःबलय् उलिमछि जन्मय् झीपिं आः थ्व झी हानं सिनाः मेथाय् जन्म काइ। मखु ला, मेम्ह हे मां अबु जुइ, मेगु हे संसार जुइ। मखु ला, उचित आःगु मां अबु जुयाच्वंपिं व हे मां अबु ला जुइ मखु। उकिं जुयाः भगवान बुद्धपिनिगु धर्मय् अथवा महायानयागु धर्मय् छु धकाः धयातःगु दु धकाः धाःसा, झीसं खनापिं गुलि नं प्राणीपिं दु, चाहे व कुसि हे जुइमा, खिचा हे जुइमा, पशु हे जुइमा, पंक्षी हे जुइमा, मनू हे जुइमा, न्ह्याम्ह हे जुइमा, इपिं फुक्कं छकः छकः मां जुयाः मरुपिं छम्ह हे मरु। छकः छकः झी मां जुयाः वये धुन इपिं। कुसियात झीपिं हे, झी मां नं कुसि जन्म जूबलय् कुसिया कुसि ला मां जुल। हला, अथवा खिचा जन्म जूबलय् खिचा नं मां जुल। थ्व फुक्क चाहिँ नि प्राणीपिं फुक्क चाहिँ नि मां छकः छकः जुयाः वये धुनपिं जुयाः निम्तिं जिं फुक्कसित मां लुमंकाः जिं गु माया यायेमाःगु खः, अथे मयासे जिं द्वलंद्वः प्राणीपिन्त स्याना, जितः पाप लाइगु जुल करुणा न्ह्यःने, मखु ला, छपिं करुणामय खः। जिं थ्व मतलब अल्याखं मतलब थुलि उलि हे मफय्क, ल्याःखानां ल्याःखाये मफय्क पाप यानागुलिं, हे नाथ, जितः मतलब छु ला धाःसा थ्व पाप लगे जुइ जुल, नरकय् लाइगु जुल। उकिं मभिंगु ज्या यानागु गुगु जिगु शरीरयागु दोष खः, जिं शरीरं यानागु दोष खः, हे नाथ, धाःपति छु धाल? नाशय सम्प्रति कायिक दोष, नाश यानाबिज्याहुँ, जिं थ्व म्हं यानागुपति, स्यायेगु धयागु म्हं याइ का। हला? म्हं यानागुपति गु दोष खः, पाप खः, ए करुणामय जितः नाश यानाबिज्याहुँ धकाः व लुमंकाः ख्वल का। ख्वःगु धयागु चिज नं छन्थाय् लाकाः छगू छु धाःसा याये धुंकाः, पाप याये धुंकाः हानं पाप याये धुन धकाः धयां दइ ला धाःबलय् थुइगु व मथुइगु पाः का। हला? गथे धकाः धाःसा झी बुद्ध धर्मय् नं दु का। आः गुलि झीपिं मतलब छु ला धाःसा अप्वःसिया ल्वःमनीगु। झी अन धलं दनेबलय् जुल, जस्तै कि न्हिकं यायेबलय् जुल, थ्व धायेमाः का। नकतिनि ब्वन्हु। जिं नकतिनि धयागु छु, अनादिमति संसारे जन्मन्यत्रैव वा पुनः यत् मया पशुना पापं। पशु थें तुं जिं गुलि नं जन्म काये नं, पशु थें तुं हे जिं ज्या याना वल जुइ, जिं मांयात स्याना वल जुइमा, जिं बौयात स्याना वल जुइमा, जिं गुरुयात स्याना वल जुइमा, हला। अथवा जिं मतलब छु ला धाःसा भगवान बुद्धपिन्त नाना थरी याना मतलब छु ला धाःसा दुःख बिया वल, अथवा त्वालय् उपद्रव याना वल जुइ, हला। माता पिता गुरु सैन्य धकाः धयागु पति खँ वइगु का। थ्व यानागु पति जिं सिये मस्यू भगवान शास्ता। थथे यायेत्यः, अथे यायेत्यः सिये मस्यू जिं। आः थन मतलब छु ला छलपोलयागु पति धर्म खँ न्यना, छलपोलं मतलब छु ला उपदेश ब्यू जिं थुइका, थुइक थ्व ला तसकं पाप याःगु जुल बा जिं। जिं याये मत्यः याना जुल। आः चाहिँ नि छु धकाः धाःसा छपिन्थाय् न्ह्यःने भगवान बुद्धयागु मूर्ति दयाच्वनी, अथवा वसपोलयागु पौभाः दयाच्वनी, वसपोलयागु चित्र दयाच्वनी। उइथाय् न्ह्यःने च्वनाः छु धाये माल धाःसा, जिं सिसें मसिसें गुलि नं पाप यानागु खः, आवंलि जिं याये मखुत धयागु पति झीसं पाफयेकेगु नांयात पाप देशना धाइ का। पाप देशना झीसं छि धलं दनबलय् नं पाप देशना याये माः का। हला, न्हिकं यायेबलय् नं पाप देशना याये माः का। अथे जुयाः निम्तिं म्हिगः जिं छुं हे मसिल बा, आः जि थ्व बुद्ध जन्मे जू थासय् जन्मे नं जुइ दत, जिं निउपिंगु खँ नं न्यना, व खँ न्यनागुलिं यानाः जिं पाप थ्व धकाः धयागु नं सिल, पुण्य धयागु थ्व नं सिल, याये त्यः याये मत्यः धयागु नं सिल, आः जिं याये मखुत धाःगु, थ्व नं धयाच्वंगु का। जिं गुलि नं पाप यानागु खः, ल्याः खानाः ल्याः मखाये पाप याना, प्राणीपिं यक्व नं द्वलंद्वः स्याना, कतःपिं मिस्तत नं यक्व हे स्यंका, व पाप जिं मतलब यानागुलिं जितः तसकं हे पश्चाताप जुल। छपिं ला कृपा दुम्ह खः, करुणा दुम्ह खः, जितः शरण कयाबिज्याहुँ, थ्वयागुलिं मत छु ला छता जितः रक्षा यानाबिज्याहुँ, व जिगु शरीरं जिं मचाय्क यानागु खः, उकिं जुयाः नाशय सम्प्रति कायिक दोष, कायिक धयागु थ्व झीगु काय धयागु शरीरं यानागु दोष छु जुइमा? नाश जुयाः वनेमा। व नाश यानाः छपिसं जक नाश याये फु बा। छपिं छाय् धाःसा छपिं ला प्राणीपिं फुक्कसित करुणा दइम्ह। उकिं जुयाः छलपोलत जिं बिन्ति यानाच्वना धाःगु भाव थ्व 4 नम्बरय् जुल का। हला, आः झीसं आः थ्व कनावं वने का। आः न्ह्याबलें नं दुने थ्व हे किसिमं छत्वाः छत्वाः ब्वने, थुके छगू छगू कने। आः थुके यो जिं 5 मिनेट छगू छु बी धकाः धाःसा गुलि गुलिसित थुके छु धाःगु छु धाःगु नं जुइया, छुं दःसा छकः ठ्याक्क न्यनेगु का। हला। अले थ्व चाहिँ नि छु ला नि जक मखु, थुकेत चाहिँ नि छु ला भाव कयाः नकतिनि धाःसा देव मनुष्य धाल, द्यः मनू असुरतय्सं न्ह्याबलें क्वछुनाः चरणय् वनाच्वन धकाः धइगु नं छकः लुमंके माः का। प्रतिहत जन्म जरा रुज मरणं, छाय् धकाः धाःसा मनूत ला जन्म हे जुल, हानं मत बुरा जुल, हानं रोग कल, हानं सिना जक वन, थ्व ला चक्रय् चाःहिलाच्वन बा। उकिं जुयाः छलपोलत जिं थ्व बिन्ति यानाच्वना, थ्वयागुलिं मत मुक्त जुइमा धकाः धाःगु थ्व, अले क्वय् च्वने ब्वनेगु थ्व, वयां क्वय् ब्वनेगु थ्व, वयां क्वय् ब्वनेगु थ्व धाःगु धकाः। व फुक्कं चाहिँ नि छु धाःगु धाःसा झीगु जीवनय् धयातःगु धकाः सीकेगु अन। थ्व कवि छम्हय्सिनं तुतः च्वयातःगु चरपति पादं धाःगु झीगु हे जिन्दगी खने दयाच्वंगु पति, झीसं हे याइगु पति नं वं सीकाः वं नं याःगु खः, तर झीत नं मिले जुइक च्वयातःगु। उकिं यानाः देव मनुष्य धकाः झीसं लुमंकाच्वना। थौंयात थ्व प्यत्वाः जुल हला। आः चाहिँ नि छु धाःसा बरु मेमेबलय् नं थथे बिज्याये माल का। छाय् धाःसा थौं विशेष नं लिबात थ्व। जस्तो जिगु बिचार छु धाःसा थौं अथे मत च्यापुति वने हला, प्यकःति भित्रय्, असिनं स्वकःति भित्रय् सिधय्के धकाः बिचाः यानागु का। आः थौं टाइम नं वने धुंकल। अय् जुयाः छपिं छकः दुने टाइमय् बिज्याहुँ ला, 8:30 बजे जुल हला। अय् जुयाः थ्व जिं न्हाचः धयाथें तुं बरोबर न्यनाच्वन धकाः धाःसा झीके छु वइ धकाः धाःसा धर्मचित्त वइ का। धर्मचित्त वइबलय् छु झीपिं म्वाये अःपुइ। हला, तसकं म्वाये अःपुइ। जिं बरोबर म्हिगः नं धयागु, छता म्हिगः अन भुवनत्रय यागु पति अन कनावयागु का। अन यागु पति भावार्थ कनावयागु। अन वये का। झीसं चाहिँ नि छु धकाः धाल धाःसा, चलः छम्हय्सित स्याःगु, साप हे बहादुर थें च्वंक स्याइगु का। अपाय्धकःम्ह थुपाय् झीपिं थ्व शरीर का। यो थुपाय् च्वंक स्यानाः टक्क छकः स्याःबलय् बहादुर थें याइपिं का झी। अले कन्हय् वयाः छु जुइ धाःसा चलः स्यानाः कुसि स्याये सल, कुसि स्यानाः धें स्याये सल, धें स्यास्यां छु याये सल, चखुंचा स्याये सल, अनं बखुंचा स्याये सल, अनं छु याये सल धाःसा हँय्‌त नं स्याये सया वइ। हला, चित्त चाहिँ नि छु ला स्यायेत मग्यना वइ धाःगु का। अनं वयाः दुगुचा स्याये सया वइ, म्ये स्याये सया वइ, अले मनू नं स्याये सया वइ। मखु ला, स्यायेगु धकाः धइगु चाहिँ चिधं नं स्यायेगु, तःधं नं स्यायेगु का। उकिं जुयाः छु धायेमाल धाःसा, थज्याःगु जिं याये मखु धकाः जक प्रण तयेबलय् छगू शील तसकं पारंगत जुल का। प्राणातिपाता वेरमणि सिक्खापदं समादियामि धकाः झीसं ब्वनीनि। व छगू पालन जुल नि, जिं स्याये हे मखु का। थनिंनिसें मतिइ तये नं मखु, मनू छम्हय्सित स्यायेगु अथवा की छम्हय्सित स्याये नं मखुत, स्यायेगु धइगु मतिइ तये नं मखुत, कतःपिन्सं स्याःसा थस्या धाये नं मखुत धइगु जक तल, छगू शील पालन जुल। अय् यानाः लुमंकुं लुमंकुं वनीबलय् झीगु छु जूनि धाःसा, झीगु जिन्दगी न्ह्याइपुसे वनी धकाः धइगु धर्मयागु पति जक ज्ञान दयावइबलय् छु जूनि, झीपिं म्वायेत अःपुइ का। अज्याःपिं स्याइ मखुपिनिगु आयु नं तःधं जुइगु का। व याकनं सीपिं धइपिं ध्वदु लाःपिं स्यानाच्वंगुलिं सीगु याकनं। उकिं अन नं सीका, यदि धात्थें झीपिं बांलाक म्वायेगु तःधं मखुनि, भिंगु ज्या यानाः म्वायेगु तःधं का। उकिं जुयाः भगवान बुद्धं छु धाःगु धकाः धाःसा, ज्ञान मदय्काः ध्वां जुयाः 100 दँ म्वायेगु स्वयां नं ज्ञान दय्काः धात्थें धर्मया खँ थुइकाः छन्हु जक म्वायेगु या तसकं उत्तम धयातःगु दु खला। उकिं जुयाः थौंया कार्यक्रमय् थ्व गुगु नं झीसं पुण्य याना अथवा झीसं थुके भाव न्यना हला, तुतः ब्वना, उके पुण्य सकल सत्त्व प्राणीपिं उद्धार जुइमा धकाः मतिइ तयाः थौं झीसं पुण्य परिणामना यानाः थौंया कार्यक्रम थौंया क्वचाय्के खला।